Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кунысь улосъёслэн кусыпъёссы выль сямен азинско. Таяз радэ вераськон мынэ дышетсконниос сярысь. Школаослэн проектъёссы огазе федерал реестре люкамын. Отын али 120 ӵектосъёс. Соос пӧлысь куинез проект Удмуртиысь. Одӥгез ӵектос тунсыко луиз бускельёсмылы, вазиськиз Марий Элысь кивалтэт. Йошкар-Олаын берло 20 ар ӵоже одӥг дышетсконни но ӝутэмын ӧвӧл. Табере югдур воштӥськыны быгатоз. Лэсьтӥськонъя элькун министерствоын пумиськон ортчиз, отын школа ӵектосъя ужкагазъёсты бускельёсмылы сётӥзы. Федерал реестре озьы ик пыриз Алнашын пуктоно дышетсконни, со 500 интылы чакламын. Эшшо школаос лэсьтыны чакламын Кезын, покчи классъёслы чаклам пристрой Сьӧлтаын. Вераськон мынэ на Можгаын ӝутоно дышетсконни сярысь. Туэ лэсьтэмын луоз одӥг школа, со Ижкарысь Столичной микрорайонын интыяськоз. Чагыр эстӥськон гумыосты кыскон элькун программая 2 ар ортчыса Удмуртилэн 70 процентаз улосъёсаз газ пыроз. Газификация нуиське бюджет чотын. Озьы ик бюджетэ пырисьтэм фондъёсысь но улӥсьёслэн коньдонзы уже кутӥське. Туннэ вань ёросъёсы чагыр эстӥськон вуэмын ни. Озьы ке но 44 процентэз гуртоос корказэс пуэн шунто ай. Туэ газ вуоз Сьӧлта ёросысь Узи черкогуртын улӥсьёс доры но. Узие вуылӥз Юргис Алексеев. Сьӧлта ёросысь Узие но со котырысь гуртъёсы чагыр эстӥськон вуоз шуыса кивалтӥсьёс вазенгес оскытӥзы ини. Нырысь ик азьмынӥсь гурт предприятиослы газ кыско шуэменызы. Со понна «Звезда» возёс пудо лыдзэ но, ваньбур поттонзэ но йылэтӥз. Оскытэмзы дасо аръёс ортчыса гинэ быдэсмыны кутскиз. Кылем ар сӥзьыл черкогуртэ газ вуиз. Нырысь ик сое ас вылазы шӧдӥзы пиналъёс но дышетӥсьёс, школа газэн эстӥськыны кутскиз. Таиз арлэн кутсконаз газ пыриз та дыре лэсьтӥськись-выльдӥськись черке. Шуныт сётон храм пушкын ужъёсты азьланьтыны юрттӥз. Туэ гужем чагыр эстӥськон нимаз юртъёсы пыроз ини. 75 хозяйство мылкыд каре гуртаз газ пыртыны. Туэ вот сыӵе бадӟым уж луоз, кыстӥськоз. Бадӟым планы, что туэ калык газэн уже Выль ар пумиталозы, да. Газэн эстӥськонэз гуртоос валамон ини чидатэк витё. Газ кыскон дуно сылэ ке но, пайдаез пусйымон. Если умой шуо, так ми но, милемлы, значит, умой луоз. Капчигес, конечно. Тоже так и деревняын секытгес, ведь пудо сюдоно, султоно вазь да ещё гур эстоно на, а татын уже одӥгез хоть ичиалоз уж. Шунытэн шугдом, шунытэн султом. Вот со из понна. Кемагес изём но, кӧлэм-а шуод. Газ кыскон трос пайдаен берытскоз интыысь гурт возёс понна но. Кылсярысь, зерносушилкаоссэс газэн эстонэ выжтозы. Кизер эстӥськонэн ужатон дуно усе. Со сяна, КЗС-ын температура вылӥ луэмен, кидыс дасян ласянь шугъяськонъёс кылдо, ю-тысьлэн ӟечлыкез кулэсме. Газ вуэмен таӵе шугъяськонъёс уз кылдэ ни. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун служащийёслэн пенсие потон арлыдзыя кат 22 000 котыр шаерын улӥсьёслэсь улонзэс воштоз. Тодады вайытом, кун азьмурт федерал катъёсы воштонъёс пыртон пумысен ужкагазъёсын киньыртэмзэ кельтӥз 23-тӥ куартолэзе. Валтӥсез воштон сярысь ке верано, кышномурт чиновникъёслэн пенсие потон арлыдзы 63 арес пусъемын, воргоронъёслэн 65. Но вераны кулэ, арлыд шуак уз буды, арлы быдэ ватсаськоз 6 толэзь. Озьы воргорон чиновникъёслэн пенсие потон арлыдзы 5 арлы будоз 2026-тӥ, нош кышномуртъёслэн 2032-тӥ арлы. Та воштонъёс чакламын кун но муниципал служащийёсъя, татчы ик пыро депутатъёс, улос кивалтӥсьёс но соослэн воштӥсьёссы, судын, избиркомын ужасьёс. Таӵе вамышез валэкто Пенси фондэ вуись коньдонэн. Чакламъёсъя, вуоно арын ни бюджетысь 600 миллион манет шыръямын луоз. Улонамы эшшо одӥг воштон пырыны быгатоз, но таяз учырез со водительёсын герӟаськемын. Кун Думысь депутатъёс сюрес правилоосты куинь пол тӥям понна водительлэсь ар но ӝыноесь правозэ таланы ӵекто. Пусъё, таӵе амал сюресъёс вылын шуэрес учыръёслэсь лыдзэс кулэстыны кулэ. Депутатъёслэн лыдпуссыя, та нуналлы ДТП-осы сюрем водительёс пӧлысь 40 процентэз одӥг полэн гинэ правилоосты уг тӥяло. Огъя Россиез басьтоно ке, со 630 000 мурт луэ. Правоез таланы кулэ горд ӝуась светофорез адӟем карымтэ но тупатэм ӝоглыкез чакламтэ понна. Та борды ватсаны куро на берлань ворттылэмез, ваче сюресэ потэмез но пешеходъёсын герӟаськем правилоосты тӥян учыръёсты. Футболъя дунне чемпионатэ волонтёръёсты люкало. Бадӟым шулдыръяськонэн сое пусйизы вожвылъяськон ортчоно каръёсын. Ижкарлы матысьёсыз со Казань, Саранск, Екатеринбург но Нижний Новгород. Россиын футболъя чемпионат нырысьсэ ортчоз. Волонтёр луыса ужаны мылкыд карисьёс ӧжыт уз луэ. Юлия Вершинина одно ик та уже пыриськыны малпа. Нылаш ас мылкыд каремезъя юрттӥськиз ни Казаньын ортчем универсиадаын, Ханты-Мансийске вуылӥз сурдолимпи шудонъёс дыръя. Волонтёр луон понна интернет гинэ кулэ, шуэ нылаш. Курон одӥг — арлыдъя. Чемпионатын ужаны малпась адямилы 18 арес тырмемын луыны кулэ. Удмуртиысь ӵошатсконъёсын юрттыны кутозы 50 муртэ, нош оглом отын ужалозы 15 000 котыр волонтёръёс. Нош 15 аресозь пиналъёсты ӵекто пайдаё шутэтскыны. Шаерысь школаос бордын ужась лагерьёс котькудаз сямен дышетсконни бордын усьтэмын. Грахын соос 10. Отын пиналъёс шутэтскозы, тазалыксэс кыдатозы, арлыдоослы юрттозы. Бадӟым Вожой школаысь дышетӥсьёс ньылетӥ арзэ ни инвожо толэзе шутэтскон лагерьын ужало. Мукет аръёсы сямен ик азязы бадӟым ужпум пукто — нылпиослэсь тазалыксэс юнматон. Соин ик трос саклык висъяло витаминэн узыр сиёнлы, омырын шудонъёслы, пиналъёслэсь мугорзэс кыдатонлы. Олокыӵе но олимпиада кариськом, и малые олимпиады, большие олимпийские игры кариськом, весёлые старты но, футболъёс но, комический футбол туж ярато. Нылпиос мылокыдо лыкто шутэтскон лагере. Туэ 40 кузя люкаськизы. Анай-атайёслы но дуно уг усьы, смена понна 500 манет тыро. Тодэ ваёнъёссы нош пиналъёслэн солэсь трослы дуногес. Можгала ветлӥмы, грибы шудылӥмы, концерт, футбол шудӥм, футбол шудӥмы. Выль эшъёсын тодмасько, выль игра, шудонъёсын дыр, выль конкурсъёсын, спектакльёсыз ми пуктыломы. Азьло аръёсы одно ик походэ тыршо вал ветлыны, шур дуре пыласькыны. Туала куронъёс нош инкуазе потаны уг лэзё, соин тросгес школа котырын возиськоно луэ. Ветлӥськом ми прудэ, соин йырин гинэ луэ милям. Лепить кариськом отын, глинаослэсь шудонъёс лэзиськом, пӧртэм арбериос. Татчы вайиськом, татын ещё буяськом. Тазалыксэс утён сяна лагерьысь нылпиос одно ик гуртысьтызы пересь ветеранъёс доры юрттӥськыны ветлозы, концерт дасялозы, 3 арня куспын ватэм быгатонлыксэс усьтозы. Шутэтскон дырзы пайдаё но шулдыр ортчоз. Александр Бекузин, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Котырез чебертонлы пумитъяськисез уз луы. Вотка ёросысь Кукуй гуртын юртъер котырез сяськаен шулдыртонъя, чебер каронъя вожвылъяськон ялэмын. Отчы арлыдоос пырисько, туж чырмыт дасясько. Ог-огзылэсь сяська удысъёссэс мерттыло, мылысь-кыдысь вошъясько кидысъёсынызы, озьы ог 25 ар ӵоже ини. Светлана Добрякова азьланьтоз. Вотка ёросысь Кукуй гуртысь Ольга Евсеева пичи бакчаяз муш кадь выре. Гужем али гинэ кутскиз ай, но куд-ог будосъёсыз сяськаясько ини, ассэ но, укно ултӥ кошкисьёссэ но шумпотыса. Ирис, флокс, георгин, арабис ӝоген пушъёзы. Татын мерттэмын мак, туж чебер, восточный. Ольга Николаевналэн азбарез но быдэсак сяськаосын тырмемын. Бакчаын емышъёсын ӵош синмаськымон сурет пуксе. Сӥзьыл пал нош кыӵе со пушъёз! 15 ар талэсь азьло Ижкарысь татчы улыны выжемзы бере ик, со сяськаосын вырыны кутскиз. Та кышномурт сямен гуртысь вань арлыдоос юртъер котырзэс сяськаосын тырмыто. Палисадникамы али пушнер уг буд ни, сяська будэ, ваньмыз чебер, чылкыт. И чем умойгес улӥськод, тем больше лыктэ хоть кыӵе но малпанъёс. Нош со малпанъёс пӧлысь одӥгез — юртъер котырез сяськаен шулдыртонъя, чебер каронъя конкурс. Отчы арлыдоос пырисько. Интыысь администраци туж бадӟым саклык висъя гурт улонэз умоятонлы. Конкурс ортчытон сяна, со пӧртэм ёрос, элькун конкурсъёсы, проектъёсы пыриське. Берло аръёс ӵоже озьы миллионлэсь ятыр коньдон утӥзы ини. Со уксёмес лэзиськом, конечно, на благоустройство. Уличное освещениез лэсьтӥм. Деревнясамы лэсьтӥм, лугамы тани ӧй вал, через речку Кукуевка светмы тоже пуктӥм, отчы свет. Пиналъёс ӝытазе ветло толалтэ секциосы, кружокъёсы, пересьёсмы ветло кружокъёсы. Гурт администрациослы али коньдон ичи висъяське. Кукуйын амал шедьтӥзы, чебер улэмзы потэ, нош чебер улыны нокин уз пумитъяськы. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен кунлэн лымшор палаз Ижкар аэропортысь лобӟыны луоз. Самолётъёс вуозы Симферополь, Анапа, Сочи но Краснодар каръёсы. Туннэ эштӥськисьёс Симферополе лобозы, та рейсэз куарусёнэ гинэ ворсалозы. Сӥзьылозь ик чакламын Краснодаре но Анапае лобась самолёт, нош Сочие рейс ворсамын уз луы, гужем ортчем бӧрсьы сое кулэстозы гинэ. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ни ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.